Áhkku ja áddjá leigga meahcis váccašeamen ovtta fiinna geasseeahkeda. Dat lei nu čáppa dálki, gulai go lottit doppe mat civke ja, ja de fuomášeigga mii die boahtá. Na rieban. Ja de bisánii rieban geahččat sudno. Rieban čiehkádii soageduohkái ja jurddašii: Oba fiinnis, de áhkku ja de áddjá leaba. Mun gal háliidan juoiggadit. Veaháš doppe hui siivvožii vai eaba gula, go rieban gal ballá die. Go dat ballá olbmuiguin. Muhto de gulai go lohká áddjá áhkkui: Mun orron gullamin luođi. Gulletgo don? Áhkku lohká: Á-á, mun in gal gullan. De rieban fas oktii: Ja de viehkalii rieban ja čiehkádii ja manai. Ja de logai áhkku: Dál gal gullen mun maid dien čáppa luođi. Gii son dat lei mii juoiggai dien? Soai eaba goassege boahtán diehtit.